त हमर कहानी ला शुरू करत हन। जो राजा शांतनु रहिस हे, टहलत टहलत रहिस हे एक नदी के आसपास में, ठीक है। तो जो गंगा रहिस हे, वो एक सुंदर युवती के रूप में अवतरित हो रहिस हे, ठीक है। तो जो गंगा रहिस हे, ओला देख के जो शांतनु मोहा गिस एकदम से, "वाह, का लड़की है।" ठीक। तेका गंगा से अपन प्रपोज करिस कि, "Will you marry me?" क्या आप मुझे पसंद करते हो? हाँ। तो ऐसे ढंग से, जो शांतनु है, राजा शांतनु है, जो गंगा है, ओला प्रपोज करिस कि ऐसे ऐसे बात है, ते बहुत बढ़िया लागत हस, एक नंबर झकास दिखत हस, मोर दोनों बिहाव करबे का? ऐसे ऐसे करके ओला पत्नी बनाइस, ठीक है, पत्नी बनाए बर ओला राजी करिस। तो जो गंगा है, ओला कहिस, का कहिस? "I will marry you, but one शर्त is there." अरे मतलब, तोला बिहाव करहूँ, लेकिन का चीज़ है, एक शर्त है। कहिस, का शर्त है? कि जैसे बिहाव के बाद ना, जो लइका होही ना, ओला मोला देबे, और मैं वो लइका के साथ कुछ भी करूँ, ते ओमा सवाल मत उठाबे, ठीक? त मार देथे, कहि दे, लइका ला। अरे, कैसे मार दही अपन महतारी? अबे लइका तो होए तक, बिहाव तो होए तक। आगू दिन मार दे। बिहाव होए नहीं, पारत। मैं सुने हों, मार दे, तहाँ एक पइत कहिस, कहि दे। का कहिस? कुछ भी कहि दही, तहाँ ओहा भाग गई कहाँ। ठीक, तो ऐसे करके समय के साथ, ठीक है, ओमन के शादी हो गइस, ओहा, शांतनु ह शर्त ला मान लिस गंगा के, ठीक। तो गंगा के शर्त ला मानिस, तेकर बाद ओकर समय के साथ लइका होवत गइस, ठीक है। तो जितना भी पुत्र होवत गइस, या जो भी संतान होवत गइस, समझ ले, ओमन ला जो गंगा नदिया में ढील दे। नाव है, कहि दे, डोंगा है? नहीं, नदिया। हाँ, तो वो हर ना एक एक करके सब ला ना नदिया में बहात जाए। नदिया में बहात नहीं जाए, गंगा मैया ला सौंपत जाए। गंगा मैया ला सौंपत जाए। ठीक है, लेकिन दृश्य तो वही है ना कि गंगा नदिया में बहात जाए, ठीक है। तो जो गंगा है, वो हर नदिया में बहात जाए, ठीक है। तो वो ऐसे ऐसे करके, एक एक करके सात लइका ला ना नदिया में बोहा डारे रहिस हे। तहाँ आठवां ला बोहात रहिस ते घनी कहि दही। का कहे रहिस? कि ओला काबर बोहात, माने कि काबर ढील देथव, ढील देथव, डोंगा ला ढील देथव। त काबर बोहा देथव कहत रहिस हे। तहाँ मोर शर्त ला ते माने नहीं, अब मैं जात हंव। तो सुन ना, मैं बतात हूँ ना, सही कहत है, उसने टाइप करिस कि ओह कहिस कि माँ होकर अपने नादान बच्चे मन ला काबर ते मार देवत हस कहत हे, है ना। त जो गंगा रहिस हे, ओह मने मन मुस्काइस, लेकिन अइसे क्रोध वाला चेहरा बना के जो राजा शांतनु रहिस हे, ओला कहिस कि शर्त ला भुला गे का, ऐसे कह के, कहे रहे ना, मतलब कुछ नहीं टोकों करके, ठीक है। तब जैसे शर्त रहिस कि जैसे ही ते टोकबे मैं चले जाऊँ, तो ओहा चल दिस, अउ आठवां लइका ला नी बोहाइस, ओला अपन साथ में धर के चल दिस। ठीक, अउ कहिस कि, "समय के साथ एला मैं अभी पालू पोसू, जब एहा बाढ़ जही, त तोला मेहा सौंप दूँ," ऐसे करके चल दिस। अब जे गंगा ह जब चले गइस, त जो शांतनु हे ना, ओहा अपन जो मन हे, भोग विलास ले हटा के अब राजकाज म वापस लानिस, अउ अपन राजकाज ला चलाए बर, राजपाट ला चलाए ला चालू करिस, नॉर्मल जिंदगी म वापस आ गिस ओह। ठीक, जब ऐसे करके धीरे-धीरे नॉर्मल जिंदगी चलत रहिसे, त एक दिन राजा शिकार खेलत-खेलत कहाँ ती गइस? गंगा तट के किनारे गइस, गंगा नदी के तट के किनारे, ठीक है? तो वहाँ पे देखिस कि एक झन युवक ह, ठीक है, एक झन लइका ह, एक युवक ह, नौजवान ह, ठीक है, सुंदर सा गठीला सा, जो धारा है ना, नदी के धारा है, गंगा के बहती धारा ना, ओमा बाण चलात हे। अब इतना बाण चलात हे, इतना बाण चलात हे कि जो धारा है रुक गे हे। ओ कइसे? अरे मतलब जैसे धारा ह आत हे, धारा मतलब का, प्रवाह आत हे पानी के। इतना बाण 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 खूब इतना कन कच कच कर ले फेर देबे त पुलिया टाइप के बन नहीं जाही, त रुक जाही धारा ह। तो इसने टाइप के बाण चलात हे। ठीक है, जब वह देखिस कि एहा कोन ए कहिके देखत देखत गईस ओकर करा। ठीक है, इतना तेजस्वी बालक कैसे करके देखत गईस। तेतना टाइम गंगा ह प्रकट होइस अउ ओला बताइस कि एहा जो तुम्हार आठवां पुत्र जो लेगे रहे ना, वही ए कहिके जाने। तब ओहा देख के गदगद हो गईस। ओकर नाम रहिस हे देवव्रत। ओ पुत्र के नाम रहिस हे देवव्रत। ठीक है, तो ऐसे करके जो गंगा है वो देवव्रत के माथा ला चूमिस अउ आशीर्वाद देके वह अंतर्धान हो गईस, विदा हो गईस, चल दिहिस। अब भीष्म ह भीष्म कैसे बनिस, ओकर कहानी सुनबो अगले के वीडियो में।